ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱠᱚ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱯᱩᱨᱩᱫᱷᱩᱞ, ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱮᱨᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱛᱮ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱨᱚᱲᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ, ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱥᱚᱝᱠᱤᱨᱛᱚᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨᱟᱫᱷᱚᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱥᱮ ᱦᱚᱨᱮ ᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱥᱮ ᱞᱟ ᱤᱞᱟᱦᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ, ᱥᱮ ᱜᱚᱰ ᱠᱚ ᱯᱨᱮᱭᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱮ ᱟᱠᱚ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱜᱚᱰ ᱥᱮ ᱟᱞᱞᱟ ᱥᱮ ᱠᱨᱤᱥᱱᱚ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱚᱲ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱳᱭᱮᱴ, ᱳᱡᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱮ ᱚᱱᱟᱨᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱫᱚᱢ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱟᱹᱲ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱢᱚᱱᱮ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱮᱫᱟ, ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱠᱮᱫᱟ? ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱞ ᱡᱮ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱞ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱫᱚᱭ, ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱫᱚ, ᱩᱱᱤ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱛᱷᱟᱯᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱭ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ? ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱮᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱫᱟ? ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱵᱚ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱛᱤ ᱛᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱛᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱡᱮᱨ ᱟᱛᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱵᱟᱦᱟ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱵᱟᱦᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱵᱩᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱵᱟᱦᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱡᱮᱨ ᱟᱨ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭᱮ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮᱭᱟ? ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨᱟ᱾ ᱮᱠᱟᱱᱛᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨ ᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱯᱟᱛᱲᱟ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱡᱚᱢᱟ? ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱟᱛᱟᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ ᱯᱮᱨᱮᱡᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱮᱱᱴᱤᱵᱮᱠᱴᱮᱨᱤᱭᱟᱞ ᱴᱨᱮᱱᱰ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱤᱵᱟᱱᱩ ᱱᱟᱥᱚᱠ ᱫᱟᱲᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱳᱜᱽ ᱟᱡᱟᱨ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱤᱸᱜᱟᱹᱲ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱩᱲᱟᱹ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨᱟ? ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱟᱠᱚ ᱛᱤᱨᱯᱤᱛᱚᱜ ᱜᱮ, ᱟᱵᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱤᱵᱟᱱᱩ ᱱᱟᱥᱚᱠ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱵᱟᱱᱩ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱱᱟᱥᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱛᱷᱟᱞᱟ ᱯᱟᱛᱟ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱨᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱡᱮᱨ ᱵᱚᱱ ᱟᱛᱟᱨᱟ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱵᱚᱦᱟᱨᱟ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟᱣᱟᱜᱼᱟᱭ? ᱮᱠᱢᱟᱛᱨᱚ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱡᱟᱹᱛᱤ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ, ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱥᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟᱣᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱡᱮᱲᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱵᱚ ᱜᱷᱟᱱᱴᱮ ᱪᱷᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱵᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱚᱢᱥᱤᱢ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟ? ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱜᱚ ᱠᱚ ᱪᱮᱫ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱨᱮᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱟᱭᱳ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱨᱩᱯ, ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱮᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱵᱚᱭᱤᱡ ᱜᱚᱜᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱨᱩᱯ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱠᱚ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱠᱚᱫᱚ, ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱥᱩᱯᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱜᱚᱰ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱨᱩᱯ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱨᱮᱱ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱮᱨᱟ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱠᱤᱱ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱨᱮ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱯᱟᱴᱟ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱟᱹᱭ ᱠᱤᱱ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱡ ᱫᱟᱹᱭ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱟᱭᱳ ᱜᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱟᱡ ᱫᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱧᱩᱢ ᱛᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱨᱮ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭᱟ᱾ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱰᱤᱸᱜᱤ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱚᱛᱚ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱷᱟᱲᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱩᱢᱛᱤ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱞᱚᱢᱛᱟ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱴᱷᱤᱞᱤ ᱜᱚᱜ ᱠᱤᱱ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱟᱵᱚ ᱠᱟᱹᱨᱢᱩ ᱫᱷᱟᱹᱨᱢᱩ, ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱟᱹᱲ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱰᱤᱸᱜᱤ ᱰᱟᱺᱜᱩᱣᱟᱹ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱟᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱮᱱᱟ? ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱠᱚᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ? ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱟᱨ ᱟᱡ ᱫᱟᱹᱭ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ ᱥᱚᱸᱜᱮ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱯᱟᱴᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱵᱤᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ, ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱨ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱞᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱞᱮ ᱩᱭᱩᱜ ᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱞᱮ ᱨᱮ, ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱭᱩᱜ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮ ᱞᱤᱴᱟᱹ, ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱭᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱯᱟᱴᱟ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱵᱮᱱ, ᱟᱢ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱫᱟᱹᱭ᱾" ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱠᱚᱲᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱞᱤᱴᱟᱹ ᱠᱟᱹᱛᱨᱤ, ᱞᱤᱴᱟᱹᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹᱭ ᱜᱚᱲᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱩᱲᱤ ᱥᱮᱬᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱮᱡ ᱜᱩᱨᱤᱡ ᱥᱮᱬᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱛᱮ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱜᱩᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱪᱮᱛᱮ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭᱮᱢ ᱞᱟᱞ ᱞᱟᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱣᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱜᱩᱜᱩᱨᱤᱡ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱫᱟᱦᱮ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭᱮᱢ ᱞᱟᱞ ᱞᱟᱢᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱥᱩᱱᱩᱢ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱥᱮᱬᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱟᱛᱟᱝ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱥᱩᱱᱩᱢᱮ ᱥᱤᱸᱫᱩᱨ ᱫᱚ, ᱛᱮᱞᱟᱭ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱩᱭᱦᱟᱹᱨ ᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱤᱫᱤ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱱᱟᱜ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ? ᱡᱚᱢᱥᱤᱢ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱩᱞ ᱦᱤᱸᱥ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱵᱚᱞᱚ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭ ᱤᱫᱤᱭᱟ ᱟᱨ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱪᱮᱫ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱱᱟ? ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱯᱮ ᱟᱴᱟᱞ ᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱫᱟᱹᱲ ᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱫᱚ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱜᱚ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱫᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱫᱷᱩᱛ ᱜᱮ ᱫᱚᱲᱚᱢᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱯᱟᱛᱟᱞᱯᱩᱨᱤ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱫᱟᱜ ᱮ ᱵᱟᱸᱫᱤ ᱠᱟᱫᱟ, ᱫᱟᱜ ᱟᱨ ᱫᱟᱜ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱟᱜ ᱟᱹᱴᱷᱭᱟᱹᱲ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱮ, ᱵᱟᱹᱞᱤ ᱦᱟᱥᱟ ᱛᱮ ᱪᱟᱴᱷᱟᱲ ᱪᱟᱴᱷᱟᱲ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱤᱞᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱠᱷᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱟᱛᱟᱞᱯᱩᱨᱤ ᱵᱚᱱ ᱛᱚᱞᱟᱥᱟ, ᱡᱚᱢᱥᱤᱢ ᱵᱤᱱᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱧᱟᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱹᱴᱷᱭᱟᱹᱲ ᱦᱟᱥᱟ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱴᱟᱹ ᱤᱞᱮᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱫᱟᱭ, ᱡᱟᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮ ᱥᱚᱨᱮᱥ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ, ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱥᱮ ᱡᱤᱵᱽ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱭᱟ, "ᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱞᱟᱝ ᱛᱚ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱯᱚᱨᱤᱪᱟᱞᱚᱱ ᱮᱫᱟᱞᱟᱝ, ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱮᱥᱠᱟᱨ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱫᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱞᱟᱝ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱯᱟᱵ, ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱦᱟᱹᱴᱤᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱞᱟᱝ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱡᱚᱝᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱮ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱟᱜᱽ ᱠᱷᱩᱞᱚᱱᱟ᱾" ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱟᱭᱳᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ, "ᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ, ᱟᱢ ᱜᱮᱛᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱜᱟᱹᱞᱤᱢ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱟᱝᱟ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱟᱞᱟᱣ ᱜᱮᱛᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤ᱾ ᱟᱢ ᱢᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱟᱹᱲᱛᱤ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱡᱩᱦᱤ ᱨᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾" ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱫᱚ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱫᱚ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱚᱦᱚᱣᱟᱭᱟᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱠᱳᱱᱳ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱱᱤᱡᱚᱥᱥᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱵᱮᱜᱚᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱸᱠᱷᱮᱲ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟᱱ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱠᱚ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱯᱩᱨᱩᱫᱷᱩᱞ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱜᱚᱸᱥᱟᱲᱮ ᱮᱨᱟ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱡᱚᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱸᱠᱷᱮᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱱᱛᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱟᱹᱲᱛᱤᱜᱼᱟ? ᱱᱩᱭ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱜᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱥᱚᱡᱷᱮ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱭᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱚᱠᱟ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ, ᱢᱚᱥᱡᱤᱫ ᱥᱮ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱛᱷᱟᱱ ᱥᱮ ᱛᱷᱟᱱ ᱵᱟᱛᱷᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱠᱚ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱯᱩᱨᱩᱫᱷᱩᱞ, ᱟᱵᱚ ᱜᱚᱸᱥᱟᱲᱮ ᱮᱨᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱜᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ ᱫᱚ ᱜᱚᱜᱚ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱭᱳ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱟᱭᱳ ᱨᱩᱯ ᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱮᱱ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭᱟ, "ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ", ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱚᱱᱟ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱩᱫᱩᱜ ᱠᱟᱹᱴᱩᱵ ᱛᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱦᱩᱨ ᱦᱩᱨᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱮᱫᱟᱭ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱱᱟᱦᱮᱞ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱮᱱᱮᱡ ᱟᱹᱪᱩᱨᱮᱫᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱦᱚᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱯᱨᱚᱛᱤᱥᱴᱷᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ, ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱚ᱾ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱮᱫᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟ ᱛᱮᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱛᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱮᱫᱟ? ᱡᱚᱡᱚᱢ ᱛᱤ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱫᱟᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱟ, ᱢᱟᱞᱦᱟᱱ ᱱᱟᱹᱲᱤ, ᱜᱷᱟᱸᱜᱽᱨᱟ ᱱᱟᱹᱲᱤ, ᱦᱚᱛᱚᱫ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱷᱩᱱᱴᱤᱢ ᱵᱤᱫ ᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱨᱟᱠᱟᱵᱟᱭ, ᱧᱮᱞᱟᱢ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱟᱢ ᱩᱞᱴᱟᱹ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨᱟ, ᱥᱤᱨᱜᱟᱹᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨᱮ ᱦᱩᱨ ᱦᱩᱨᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱩᱭᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱠᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱞᱩᱜᱩ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱷᱟᱱᱴᱟ ᱵᱟᱲᱮ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱟᱹᱲ ᱤᱥᱟᱱ ᱠᱚᱬ ᱨᱮ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱳᱜᱽ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱞᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱷᱤᱨᱤ ᱜᱚᱲ ᱥᱤᱱᱤ ᱠᱟᱯᱟᱴ ᱛᱮ ᱥᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱰᱷᱚᱸᱰᱚᱨ ᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱤᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱷᱤᱡ ᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱩᱨ ᱦᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱟᱠ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱞᱤᱴᱟᱹ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱚᱫᱽᱫᱷᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱮᱨᱢᱟᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱵᱟᱠᱷᱳᱞ ᱨᱮ ᱯᱮᱱᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮᱭᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱫᱚᱦᱚ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ? ᱞᱤᱴᱟᱹ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱵᱩᱰᱷᱤ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱯᱮᱭᱟ ᱵᱚᱸᱜᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱦᱚᱨᱟ ᱟᱹᱲᱛᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱱᱩᱭ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱫᱮᱵᱟ ᱥᱮᱵᱟ ᱵᱚᱱ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱵᱟᱭᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ? ᱡᱤᱣᱤ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ? ᱦᱟᱸᱥ ᱦᱟᱸᱥᱤᱞ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱫᱟᱜ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱠᱮᱫ ᱠᱤᱱᱟ, ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱᱟᱜ ᱢᱟᱹᱭᱞᱟᱹ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱚᱝ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱣᱤ ᱮᱢ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱟᱭᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱫᱚᱭ ᱛᱷᱟᱯᱚᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱦᱟᱸᱥ ᱦᱟᱸᱥᱤᱞ ᱠᱤᱱ ᱡᱮᱣᱮᱫ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱠᱤᱱ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱞᱤ ᱯᱚᱭᱨᱟᱱᱤ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱦᱟᱸᱥᱤᱞ ᱮ ᱦᱚᱵᱚᱨ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱜᱚ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱜᱮᱰᱮ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟᱱᱣᱟ ᱠᱤᱱ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱤᱱ ᱜᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ᱾ ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱯᱤᱞᱪᱩ ᱵᱩᱲᱦᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱭ ᱚᱝ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱤᱣᱤ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱮ ᱩᱪᱟᱹᱲ ᱞᱮᱫ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱵᱤᱦᱩᱨ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱲᱟᱢᱵᱟ, ᱦᱟᱲᱟᱢᱵᱟ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟ, ᱫᱟᱫᱟ ᱦᱟᱲᱟᱢ, ᱵᱟᱵᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱ ᱫᱚᱭ, ᱱᱩᱭ ᱜᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮᱵᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱨᱟᱫᱷᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱩᱭ ᱡᱤᱣᱤ ᱵᱷᱟᱹᱜᱤ ᱫᱚᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ? ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱦᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ ᱞᱟᱹᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱛᱮ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱠᱷᱟᱴᱚ ᱛᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱚᱠᱛᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱯᱮ ᱯᱩᱨᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ? ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱞᱮᱜᱮ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱤᱨᱟᱹᱜᱼᱟᱵᱚᱱ, ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱠᱷᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱚᱢ ᱧᱩ ᱞᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱮ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱟᱱᱟ ᱯᱟᱹᱱᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱱ ᱛᱷᱩᱠᱩᱢ ᱦᱟᱛᱟᱲᱟ᱾ ᱢᱤᱥᱟᱢᱟ ᱪᱚᱴᱮᱨᱟ ᱟᱜᱚ ᱥᱟᱛᱩ ᱫᱮ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱜᱮᱞᱮ᱾ ᱵᱟᱲᱮ ᱢᱟ ᱵᱟᱲᱮ ᱨᱮ᱾ ᱡᱟ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱜᱚᱛᱨᱚ ᱨᱮᱫᱚ ᱮᱥᱟ ᱟᱦᱤ ᱫᱮ᱾ ᱫᱮᱥᱮ ᱪᱚᱝ ᱮᱱᱟ ᱪᱩᱲᱮ ᱢᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱸᱜᱚᱪᱟ ᱛᱩᱫᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱞᱮ᱾ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱪᱟᱸᱫ ᱵᱤᱦᱩ ᱨᱮ᱾ ᱡᱟ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱜᱚᱛᱞᱚ ᱨᱮᱫᱚᱭ ᱮᱥᱟ᱾ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱢᱮᱥᱮ ᱱᱟᱭᱠᱮ ᱱᱤᱨᱟ᱾ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱛᱩᱫᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱞᱮ᱾ ᱱᱟᱛᱮᱱ ᱢᱮᱥᱮ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱱᱤᱨᱟ᱾ ᱡᱟ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱜᱚᱛᱞᱚ ᱨᱮᱫᱚᱭ ᱮᱥᱟ᱾ ᱱᱟᱪᱚᱨ ᱛᱮ ᱱᱟᱪᱚᱨ ᱞᱮᱫᱟ, ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱛᱩᱫᱮ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮᱞᱮ᱾ ᱵᱤᱦᱩᱨ ᱛᱮ ᱵᱤᱦᱩᱨ ᱨᱮ᱾ ᱡᱟ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱜᱚᱛᱞᱚ ᱨᱮᱫᱚᱭ ᱮᱥᱟ᱾ ᱡᱟ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱜᱚᱛᱞᱚ ᱨᱮᱫᱚᱭ ᱮᱥᱟ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱦᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮ ᱛᱟᱠᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱩᱨᱤ ᱠᱷᱚᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱡᱟᱦᱮᱨ ᱮᱨᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱢᱚᱬᱮ ᱠᱚ ᱛᱩᱨᱩᱭ ᱠᱚ, ᱦᱟᱲᱟᱢ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱯᱩᱨᱩᱫᱷᱩᱞ, ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱮᱨᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱥᱟᱫᱚᱢ ᱨᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱫ ᱠᱚ ᱨᱚᱲ ᱟᱠᱚ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱫᱮᱥ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱹᱪᱩᱨᱮᱫ ᱫᱚ, ᱮᱠᱮᱱ ᱡᱮ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱩᱯᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱫᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱞᱩᱜᱩ ᱞᱩᱢᱟᱹᱝ ᱨᱩᱯᱤ ᱡᱤᱣᱤ ᱟᱹᱛᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱵᱤᱦᱩᱨ ᱟᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱩᱫ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱛᱩᱫ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ᱾ ᱜᱩᱛᱨᱩᱫ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟᱭ? ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟᱭ ᱜᱩᱛᱨᱩᱫ᱾ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱟᱨ ᱴᱷᱟᱹᱠᱨᱟᱹᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱟᱹᱦᱤ ᱡᱩᱦᱤ ᱨᱮ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤᱭᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱟᱹᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱥ ᱱᱩᱭ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱨᱟᱜ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟᱭ? ᱡᱮ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱩᱭᱩᱜ ᱮᱱᱟ, ᱫᱷᱟᱹᱭ ᱵᱷᱩᱨᱤ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱮᱫᱟᱭ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱥᱚᱨ ᱮᱱᱟᱭ, ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟᱭ, ᱥᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱨᱮ ᱠᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱡᱮ ᱜᱩᱛᱨᱩᱫ ᱮ ᱨᱟᱜ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱛᱚᱵᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱥᱟᱸᱦᱮᱫ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱭ ᱨᱟᱜ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱥᱟᱸᱦᱮᱫ ᱵᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱠᱚᱣᱟ ᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱡᱮ ᱥᱟᱸᱦᱮᱫ ᱮ ᱚᱨ ᱠᱮᱫ ᱫᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱭ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱵᱟᱨᱟᱭ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ, ᱱᱩᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱵᱤᱦᱩᱨ ᱟᱠᱟ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱦᱮᱸᱥᱟᱜ ᱢᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱵᱟᱲᱮ ᱞᱟᱲᱮ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱦᱮᱸᱥᱟᱜ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱚᱴ ᱪᱮᱫ ᱮ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱟᱯᱟᱞᱦᱮᱫ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱹᱭᱟᱭ, "ᱮ ᱡᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱪᱚᱴ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱡᱮᱞ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱡᱚᱢ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾" ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ, ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱨᱮᱱ ᱜᱚᱜᱚ ᱦᱚᱲ ᱟᱯᱡᱩᱲᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱡᱮᱞ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱟᱨᱠᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱢᱱᱤ ᱜᱚᱜᱚ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚᱞᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱩᱭᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭᱫᱟᱭ ᱡᱮ, "ᱢᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱭ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱷᱟᱭᱫᱟ᱾" ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱟᱹᱭ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱷᱚᱱᱮ ᱟᱬᱜᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱢᱟᱹᱭᱮ ᱯᱷᱚᱨᱥᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱞᱟᱥ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱡᱤᱣᱤ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸᱭ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱚᱧᱪᱚᱯᱩᱨᱤ ᱟᱹᱪᱩᱨ ᱵᱤᱦᱩᱨ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱦᱚᱭ ᱛᱮ ᱫᱟᱜ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱨᱮ ᱨᱤᱢᱤᱞ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱵᱚᱨᱚᱯᱷ ᱮᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱟᱜ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱡᱚᱨᱚ ᱠᱟᱛᱮ, ᱵᱚᱨᱚᱯᱷ ᱜᱚᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱫᱚᱨᱭᱟ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮ ᱴᱷᱟᱹᱠᱩᱨ ᱴᱷᱮᱱ ᱡᱤᱣᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱟᱹᱛᱩᱜ ᱫᱟᱜ ᱨᱮ, ᱛᱮᱞᱠᱩᱯᱤ ᱜᱟᱹᱭᱟᱹ ᱜᱷᱟᱴ ᱨᱮ, ᱵᱟᱹᱨᱱᱤ ᱜᱷᱟᱴ ᱨᱮ, ᱟᱨᱚ ᱵᱚᱱ ᱵᱚᱦᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱟᱵᱟᱨ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱨᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱡᱤᱨᱟᱹᱣ ᱦᱟᱛᱟᱲᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱫᱟ ᱠᱚ, ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱥᱟᱶ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱡᱚᱢ ᱧᱩᱭᱟ, ᱧᱮᱞ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ, ᱟᱞᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱚᱠᱛᱚ ᱮᱢᱟ ᱞᱮᱯᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱚᱸᱥᱟᱭ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ᱾